Dapat, dapat. sebagai kau dengan Trida. Trida mana? Kau masuk, kau buat. Sehat, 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 kami senepur mumpung. Ia na kibrek, ia na kibrek. Oh, ia na kibrek. Oda boi, oda boi, ia kibrek, ia kibrek. Oda boi ia kibrek. Oda boi ia kibrek. Kata sesuai. Pengerari. Pengerari. Kayak oda boi. Masuk, masuk. Pulang ke ni ya. Pulang ke Jolmit. Aku dia bikin dek, mau sen, mau bikin. Orang Victor Torren. Kita boi, awas. Masuk mi tanoh. Panjar, panjar, panjar. Victor Torren. Oh, gerak. Gerak. Putirasi. Orang sudah mulai. Kirim, kirim. Siaran langsung. Siaran langsung dah. Kurang tarik kan. Jalo tanoh ni, jalo. Pendeta, pendeta gerah tena. Boi, tapi ning siaran langsung. Oh, baru pepulung ke ia. Udah ada mengajari dasar. Dasar sekian lagi ya. Asa sadike muna, Desler. Asa sadike muna. Ue, ue, bulu, ue, ue, ue. Asa sadike muna. Mo, mo. Muan. Enak apa kami, Muan? Asal lo dia taridah buat kina. Enta no sini persisina, enta buat ke sada goni, asa siahi taruh dengan. Kalau goni-goni, jajarina bagidi. Goni-goni ada, goni-goni ada. Main roda ini, no. Asa siahi mo. Nah, nah, nah. Buat itu peda tadi modal kari, asa sibukbui oda dapet. Goni-goni, boi. Mo, mo, mo. Ia ngidah. Jangan ke ada, jangan ke ada, jangan pada ke situ. Oda ia en. En, oda ia en. Oda. Ia ngi. Ia. Oda ia. Talonan, talonan ia tu mik en. Da, enggo oda nibetoh kami. Pokokna bagen ia. Engko dapet lek ni, pokokna bersih nas ni, baru kita buat nola sudah. Bisa di nang. Ue. Oh, udah masuk ku. Ue, ya. Ue, udah mau pesan. Ue, nah. Kalau rezeki. Lu janji mah. Ndene, ndene, ndene. Isa nggo dimbah le pura. Ini isa ning nda celon nge, en kin mate datang oda mulih. Oda mulih sangka merujuk ya celon nai. Mula oda mempulung merujuk mempulung. Nak nan, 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 nan. Mula oda mempulung. Nan, nan. Tadi sarung tangannya udah nih, pelane perlu sana. Berarti orang parang. Kopi, kopi, sekali satu. Mas songket dah ke. Mula songket pegedangi. Pegedangi. Karena tak kalah tak kating kue songket ni, kalau tertutup mo. Gedang nola ia. Jadi masalah. Oke. Iya. Oh. Coba ini nah. Oh, ini nah. Kurang tambah ikan tu. Mau bikin tiang. Ada baju. Apa dapat? Udah dapat kepalanya. Ya, Bu. Seumur bapa mo? Oh, en. Bari deng, ari-ari. En kira meres 24 deng, oda 60 deng nang. Sehat ia, mersakit, kin deng umur, tergepan yang dai senggol kono nani. mo Tendi-Mu Simbadia i mengajar-ngajari kami, penkami ibagas jorro-Mu simbadia i, Tuhan. Tuhan maseh ate-Mu, dengani kami, janah urupi kami, sian ale Tuhan. Kono mo ale Tuhan, na memerre kecihuren, memerre kesehaten. Dahulu mo, oda ngo merbeda i katengku, karna mula telpang sada tangan kamu, sada tangan kami, orang ngo pasti. Jadi sisami ngo katengku kene lebbe ketah bakune acara ipesakat kami nang pengula kuria. Ulang dia salah masuk. Pak, ulang salah masuk. Ue masalahna, barang bakune pe ia, isi mo ke lebbe. Uruten na pe nengke mo pas. Oke dah. Oke, acarana. Isi mo lebbe begini. Nah, di sini. Aku lagi. Merantau. Oh, begini kata ndene merantau. Bagi apa? Bagaimana? Men silot gegohna mengurupi kie. Cara kau benar ini. Tambah rezeki apa umpan ini.